Hello, ripengrang, rimchaksoa sakantikon angni gitalba videona. Da·alde angni burini kam ga·sujak. Current ba dongjak aro chingode. Angni burini kamko da·alde show ka·gna simona. Bajar re·angimingna lotion ra·babo. Lotion dongjajok na agana daming. Boyom gnang lotion ra·ba sangjak. Aya, bilongo tuk nang. Nibo ia, ripengrang. Angni burini kamko nibo, ripengrang. Lotion ra·babo, lotion bon·angjok na agana daming. Boyom gnang ra·enba sanga. Ta iano baita ge·sa donginga. Ge·sa, ge·gni, ge·gittam, ge·bri, ge·bonga, ge·dok, ge·sni, ge·chet, ge·sku, ge·10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, baitanin ra·baengen. Boyom gnang ra·ba sanga. Lotion kuan, cream kuan, aiau. Ka·sangjok. Baita jasa baita anti ong·gen iara. Antamo pringo, antamo pring nonga. Te 24 ra·bajok, boyom gnang ra·ba sanga ia. Nibo. Sani sani buri nige lotion ra·na ska. Sani sani buri lotion ra·enga nige boyom gnang, tima gnang, ra·gitalgipa sawa donga. Angni buri dian. Aya. Lotion ra·bako agana tu, bajar re·angoba. Boyom gnang, tima gnang, ra·enba sanga. Iaba namde nampilare. Amde nisoenggipa sakantikon mitela. Da·alni videode rangsan. Sakantikon mitela. Bye bye.